رمضان هل هلاله، فاستبشروا بطلوعه وبصومه وصلاته وبذكره وخشوعه، فاضت علينا رحمة بالخير من ينبوعه، قد عاد يشرق بالهدى، يا مرحبا برجوعه. شهر العبادة والتقرب والرضا بقضائه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد, iri ɲa kaafoosin alsilaamey, iri go ga araŋ fo da alsilaamataray fooyaŋo kaŋ ga ti, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hala hõ iri go ga araŋ barka nda sijira wo kaŋ iri ye ga ka care kubay, kaŋ ga ti ni baano meehaw hando ra. Ni baano ma kula nda nin alsilaama. Zama ifo se? Baani nga no ga Irkoy gana, baani no ga te ibaada. Ma si ni gaahamo doorandi hala a ma ka ga to Irkoy subhanahu wa taala ibaadey ra, afooyaŋ go no ni si hin g'i te. Danga meehaw, wala mo ni si hin ga kay ga jingar, kala ni ma goro, wala hay fo kaŋ ga hima nda wo-din. Yaadin ga, alsilaamataray ra, boro wane baano, a go nangu meeri ra, wo-din se Irkoy subhanahu wa taala, a na fondoyaŋ, a na mataakiyaŋ sambu, i ma na adamize baano meso ra, a na aayaŋ zumandi, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a salaŋ hariyaŋ boŋ. Doŋ jina iri go ga salaŋ, bi maana boro ma si fondo gana kaŋ ga ni futandi, kaŋ ga ni bina tunandi, mate kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam n'a ci, bi maana hadiisa ra. Hala a to nangu kaŋ a ne, boro kaŋ na ni toonye, ma ne bora se, ni go ga meehaw. Wo-din no ga cabe kaŋ meehawko, a mana hima a ma futu. A mana hima a ma futu, ibaada no. Yaadin mo no a baano do haray mo a gonda ta'sir. Boro kulu kaŋ yalaafa gumo, a haray, a jaw. Ghaaliban boro kaŋ haray, bina ga tar ga tun. To, lallay mo, bine tunay mo si te a se koyne. Deeza a go yalaafayaŋ ra, da a ye ga yalaafa taji fo sambu ga dake nga boŋ, a ga a doorandi. Irkoy subhanahu wa taala a m'iri fahamandi. Yaadin no alsilaamey. Iri ga sintin me farmay, iri ma ka koy, bi maana hawray, taraawih, boro jirbo, ba kaŋ iri salaŋ a boŋ banda kayna, iri ga i tartiibo no ka koy boro sahara nda boro zaaro foyyaŋo, mate kaŋ boro hima ga te, bi maana ni baano do haray. Waati din da iri ban wo-din ra, iri ma ka borey kaŋ Irkoy jarraba nda bi maana seetan doori, ngey mo, ifo no iri ga ne i se meehaw hando wo ra. I jina, atibba ay, loktorey, i ga borey nasiha nda me farmay nda hari-hari. Wa khaasatan, wo kaŋ yaŋ ga ti hari kaŋ ga dungu-dungu kayna. I jina, iri ga bay kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ne hay tayo no boro ga me feeri nda, wala dabiino, wala hari, hari bi, hari koonu. To, borey kaŋ ga me feeri nda Lipton. Borey din i ma bay kaŋ bi maana, hari ni ma zargandi ga ka soobay haŋ a go ga ni meyo ton. A manti bi maana baani do haray. Meyo kaŋ ni go ga di a tonyaŋ boobo, a gonda hariyaŋ kaŋ a ga wi ni meyo ra. A gonda hariyaŋ kaŋ a ga wi ni meyo ra. Boroyaŋ ga ne nga wo da a mana zarga a si te nga se. La. Lipton, i jina, i si ba ni ma zargandi hari ra, yaadin ga hari koonu no ni ga dungandi. Haro, ba a zarga, taali kulu si a ra. Ba a zarga, taali kulu si a ra. Ba kaŋ ni ga bay a gonda hari kaŋ yaŋ a ga wi day, zargayaŋo mo gonda doorandi kaŋ a ga te. Laabas. Lipton hari, i ma dungandi. Ihanna ga ti a ma si zarga. To, ba a zarga, a mana hima kala da i na Liptono daŋ a ra, ni ma fay nd'a kala a ma to nangu kaŋ dunga kulu dira. Haro ga dungu-dungu, a si dungu ga laala. Ma si ni boŋ ton. Ma si hari daŋ kaŋ ni ga maa, kaŋ ni gunda ra ni go ma dunga. A ma te haro a ga dungu-dungu kayna. Wo-din no ga te i ma ne adamize se, manti hari konno laalo wala hari zargante, nga no ga te boro se, a ga ni dooran­di. Wo-din se, wo-din yaŋ, boro ma me feeri nd'ey taali kulu si. Boro fooyaŋ mo go no, haro din day mate kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam ci. Hari dunga kaŋ ni ga haŋ mo, manti a ma te nga no ni go ga ni meyo feeri nda, zama araŋ ga maa Sunna TV ilaamu, i ga ci hayey kaŋ boro ga me feeri nda, kala da boro na hayey din daŋ, nga no ni Liptoŋo ni ga a haŋ, a ma ni gunda, borey a ga i gundey feeri, da nafey kaŋ yaŋ a ga te borey se. Baa hari, hari bi, da ni go ga me feeri nda, da a te hari kaŋ ga kumay-kumay, a ga bisa hari yeeno me farmay. Hari kaŋ ga kumay-kumay, i n'a hamburandi kayna danjo ga. A haŋyaŋo, a ga bisa hari ma koy ga glaçon daŋ haro ra, a ma yay, ga yay, ga yay, kal, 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 kala a ga hinjey ton. Ni ma kaa ga me feeri nda, lallay wo-din doorandi no ni go ceeci, candi ka ni boŋ ga. I jina hari, glaçon hari, a si jaw kaa. Lallay mo ni foy ga jaw no. I si ba kala ni ma du haŋ kaŋ ga jaw kaa. Wo kaŋ ga jaw kaa nga ti hari biyo koonu, wala mo haro kaŋ bumbo i n'a hamburandi kayna nda danjo. Wo-din nga ti haro kaŋ ga jaw kaa. A ma te day hari danga hari kaŋ foy, harey din kaŋ di foy, wayna ra waati fooyaŋ. Bon, boro yaŋ go nangu ra kaŋ konno degara ga laala, borey din i kaa a go waani. Borey kaŋ go konni laalo ra, borey din a gonda nasiha, ngey wane nasihey kaŋ yaŋ i ga fayda borey kaŋ yaŋ si dungay laalo ra. Zama dungay laalo ra, da ni mana du hari kaŋ ga yay no mo, manti yeeni laalo, a ga te danga a ga yay-yay kayna, hala hõ ni si hin ga harey haŋ. Déjà, ni karra koogu, ni taabi, ni gurzugay. Irkoy subhanahu wa taala ma iri no mehaway wo sufura, a ma si iri taabandi yaamo. Yaadin mo no, boro ga hin ga, me farma do, boro ma hay fooyaŋ dan-dan ka tun jus yaŋ, nda koptey kaŋ i ga me feeri nda. Laabaasa, borey kaŋ ga me feeri nda windi-bundu, boro kulu ga bay kaŋ windi-bundu a sinda doorandi kaŋ a ga te, bi maana gaaham se. Borey kaŋ ga leemu haŋ, iri ne leemu bumbo, i ga ba mehawko, me farmay do ni ma a daŋ. Zama ifo se, énergie no a ga ni no. Vitamine no, a ga ni no gaabi. Leemu naturel. Boro yaŋ, i ga ngey boŋ doorandi lokaco din ra, waati fooyaŋ, energy drink no i ga koy sambu. Bi maana, jus-yey, énergie wane, nga no bora ga koy ga haŋ. Wo-din doorandi beeri no bora go ga kande nga boŋ se. Doorandi beeri, nga no bora go ga kande nga boŋ se. Yaadin ga, harey din, wo kaŋ boro ga kula nda iri na ci banda, a ma si te gaz, a ma si te hari kaŋ i na couleur daŋ a ra, a ma si te hari kaŋ i na conserver nda hay fo, safari fo kaŋ ga naŋ a ma si hasara. Iri ne za couleurey kaŋ i ga daŋ, za hayey kaŋ i ga daŋ a ra ga conserver a ma si tar ga hasara, hayey din kulu manti ŋwaari yaŋ no. I kulu doorandi yaŋ no kaŋ i go ga daŋ jus-yey ra. Wo-din se boro kulu ma kookari ni hina deedando ga di mate kaŋ ni ga te ga ni jus-yo te ni kwaara. Hunkuna jus-yey teeyaŋ jinay i ga baa, Irkoy subhanahu wa taala dogonandi. Fondo yaŋ kaa kaŋ hari yaŋ go no kaŋ leemo ni ga daŋ a ra hinne no, a ma kankam ni se. Da fondo boobo yaŋ kaŋ ga jus-yey te, machine faala-faala yaŋ go no. Da bora sinda machine caadantey day, hunkuna alhamdulillah, dogonay go no. Wo-din se borey ma kookari, i ma kookari ga wo-din te. Yaadin mo no, haro din, boro ma kookari ga hari haŋ. Iri ne manti hari kaŋ ga yay ga laala, zama a ga boro londey wi. A ga boro londey wi, wa khassatan borey kaŋ si dungay ra. Baa kaŋ araŋ mehaw nangu boobey bumbo, baa nangey kaŋ sinda dungay bumbo, dungay kaŋ iri go i ra. Amma iri ga kay wo-ne hala hino, inshallah, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa sallam. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.